Chuo cha Muhubiri, muryango wa 7, fukiandza mutsora wa 1 hadi wa 29. Maoro ganamba vivi: Baha nguma mbidzo kuriko marashi ga gali, baha siku ya kufa kuriko siku ya kuzhalwa. Baha kwangira nyumba ya hanga kuriko kwangira nyumba ya sherehe, kwa kukala mario manaishi manav̱irya makumbukire kukala kifa kinahuthariza hosi. Baha huzuni kuriko kitseko, mana huzuni ya uso ni faidha ya moyo. Mwenye hekima nikuaza dzulu za huzuni, ela muzuzu aaza dzulu za kudzifurahisha. Baha kudumulirwa ni at'u alachu kuriko kusirikiza wira wa azuzu, mana p'ap'a za azuzu ni here muriro wa miya idodorekayo mohoni. Gago nago k'agana mana yoyosi. Kuonerwa nikumuhendya mut'u mwenye hekima akakala muzuzu. Kuhokera kadhongo nikumunonga mut'u akili. Baha mwisho wa ut'u kuriko mwandzowe, baha moyo wa kuvumirira kuriko moyo wa kudzinula. Usikale murahisi wa kutsukirwa, mana k'oro zikala ndani ya at'u azuzu. Usiuze ukaamba, “Kwanoni kapindi maut'u gere ni madzo kuriko wakathi uu?” Mana riro ni swali ra kihoho. Hekima ina mana sana here urithi, ina manufaa kwa at'u machereo moyo. Hekima ni urindzi, dza viryahu fedha zirizho urindzi, na faidha ya marifa ni kukala ganathizha maisha ga mut'u ariye nago. Azanit'o dzulu za kazi ya Mulungu. Kit'u arichokikundza Mulungu, ni h'ani adimaye kukigoloza? Kahi za siku za kufanikiwa, kala na furaha. Kahi za siku za hasara, aza dzulu za ut'u uu: gosi gala kwa Mulungu, na mudamu k'adima kumanya maut'u gandigohendeka badaye. Maut'u gago gosi nagaona kahi za maisha gangu gasigo na mana yoyosi. Mut'u muhachi, vingahokala ni muhachi, anafa na uhachiwe, na mut'u mui, vingahokala ni mui, anaenderera kuishi na uiwe. Bai usikale muhachi kukira kiasi, hedu kukala na hekima kukira kiasi. Kwanoni unamala kudzangamiza? Ela kidza bai usikale mui sana, na usikale muzuzu. Kwanoni ufe kabila wakathiwo? Bai ro lagizo ra kwandza rigwire, na ro ra hiri naro usiririche, mana amwishimuye Mulungu andaishi maisha ga kiasi. Hekima inamuhendya mwenye hekima kukala na nguvu zaidi kuriko vilongozi 10 kahi za mudzi. Ujeri ni kukala k'akuna mut'u muhachi haha dhuniani ahendaye madzo siku zosi bila kuhenda dambi. Zaidi ya gago, usisirikize kila kit'u kinenwacho ni at'u, sidze ukamusikira muhumikio anakunena vii. Uwe mwenye unamanya kukala waanena vii at'u angine k'ana nyinji zenye. Nagapima gago gosi kwa hekima, nikinena nikiamba, “Ninamala nikale na hekima,” ela hekima i kure nami zhomu. Vidze mudamu anadima kumanya mana ya maisha kwa ngira yani? Uwo ni ut'u uziho na ukomu sana kwehu siswi. Ela hatha vizho, nahendza nimanye na chunguza na kumala hekima na mana ya maut'u gahendekago, na kumanya kukala ui ni uzuzu na uzuzu ni vilalu. Ut'u umwenga niriwomanya kukala u utsungu zaidi ya kifa ni mwanamuche ariye ni muhego, na moyowe ni nyavu, na mikonoye ni here minyororo. Amuhendzaye Mulungu nikudzichinga na mwanamuche dza iye, ela mwenye dambi ye nikugwirwa. Ninakwambira mimi Muhubiri, gaga ndo nirigoona nirihohenda uchunguzi wangu. Naenderera kumala maut'u gago, ela sipatire kit'u. Kahi za alume 1,000, napata kuona mwanamulume mumwenga muhachi, ela kahi za anaache osi, sionere hatha mumwenga ariye muhachi. Nidzamanya riri thu kukala Mulungu waaumba anadamu ahachi, ela o enye mathimwa ni kudzivumbulira vit'u vinji.